Musu da. Ah, iya. Noa, u'efasi khögu itu manu. Masa da, masa. Masa da, tela bala. Musu, tela bala. Tela zui musu. Ah, sai itu. Nah, oke, wa, Pak. Nah, tuh, wa, tuh. Iya. Bata, udah ngebelat. Saya nggak ada, tak. Iya, iya, wa, nggak, saya nggak ada. Mana kau tuh, ya? Iya. Ba, Satpol tadi, polisi zona Cina. Alö, na sinaya yang betul sana, ya, Zani. Pas polisi dulu, polisi. Ya. Ai contoh tameng. Negara. Ma, na, tameng ya, kamus. So, saya lakam, saya mamanu, bisa tu. Iya. Ba, ini mana bayar. Cara untuk babo hindari Zani, betul, lemparan. Ya, iya. Terus lemparan pamasa. Betul. Lö se da, so na idada nia'ö si mane kaca danö mege, ne, bermamabu, ya. Nah. Jadi, tapi ke maka semua masih ada, mane, ya. Ya. Sehingga hana bosan salah, ya, berapa salah. Mag. Nah. Mau lindungi masyarakat. Nah, akhirnya kita kena, mengkena ita. Sasaran, oh, ya, ya. Ya, misalnya. Ya, ya, oh, sasaran, ya. Cuma itu yang ini. Kami tameng, tameng. No, teori. Teori, Pak. No lafake tameng. Iya, saya ini moro bazane saya termasuk profesor, profesor. Ya, ya, Pak. Nah, saya profesor, Pak, dua tandu. Ya. Tandu ada di sini. Kepala rege. Pak, wilayah tak. Pos. Pak, mana-mana sudah. Mana-mana tahu nak mana. Terhindar ira ba bokaca pernah mendapatkan. Saya tanya, bahasa. Iwan apa ini? Munda. Munda. So, mina susura, mula secara dan yang pakai balik. Kenapa lah tu semua tahu? Kisah betul, malu tu semua sisa. Ai, pertama mula, mula. Ya. Ah, dari ya. Nah, saya tahu.